መርሐባ ብኩም ሐይሳም መተቅብለትነ ክፈሌኩም። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ። ከክመ ልሙድ ሰልፍ ክሉ ርእስ አክባር። እት አቅሊም ግብለት ወጋሽ ባርካ እተ ልትረከብ ንቃጥ ለትወቀለ ዐደድ ዝላም ሰጀለ። መሕበር ወጠን ምሕርበት ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ 2.6 ሚልዮን ናቅፋ እብ ሰልፈት ካፈለ። መሕበር አወልድ አንሳት አቅሊም ምግብ እግል 80 አንፋሩ ተእሂል ነዘመ። ሩስያ ማሌ 23 ጁላይ ዲብ ሚነት ኦዶሰ መዐስከር ዩክሬን ህጁም ሚሳይል ወዴት። ኢራን ማሌ 23 ጁላይ ህጁም እርሃብ ክምሰል አፍሸለት ሐበረት። ዲብ ውላየት ካሊፎርንያ እብ ሰበብ ነድ ድባዕ ሻፍገት ሓለት ብጽዓት አወጀት። ምን ርእስ አክባር፣ ተፋሲል አክባር። እት አቅሊም ግብለት ወጋሽ ባርካ ለልትረከብ ንቃጥ ለትወቀለ ዐደድ ዝላም ክምሰል ሰጀለ ውዛረት ሐርስ ሐበረት። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። ምን 14 እስክ 20 ጁላይ፣ ዲብለ መቀየስ ዝላም ለዳለ ዲበን ንቀጥ፣ ምን ለዐለ 100 እስክ ተሐተ 1 ሚሊ ሜትር መትመዳድ ለዐለት እግላ ቅያስ ዝላም ክም ሰጀላ፣ ዕላቃት ዓም ውዛረት ሐርስ ተቃሪር ውሕደት ሜትሮሎጂ ሐርስ እብ አሸሮት ሐበረ። ምንላ እት በንበኑ ክፋላት ወጠን ለህላ ንቀጥ መቀየስ ዝላም እብ አሳስ ለትረከበት ሐብሬ፣ ለትወቀለ ቅያስ ዝላም ለትሰጀለ ዲበን ንቀጥ ጽሮና፣ ቢንቢና፣ ሞልቂ፣ ብሹከ ወባረንቶ ገብአት ህለያ። ምን 108 እስክ 81 ሚሊ ሜትር ሰጀለ ዲበን። እብ ጀህት ብዕደት ህዬ፣ ዲብ ለትሸርሐ አምዕሎታት ዝላም ለዘልመት ዲበን ንቀጥ፣ ዐዲ ተኽላይ፣ ስነይ፣ ዐሊ ግድር፣ ሐጋት ወሸዕብ መንሸብ ገብአት ህለያ። ለትሰጀለ ቅያስ ዝላም ምን 4.3 እስክ ተሐት 1 ሚሊ ሜትር ሌጠ ዐላ። እብ ደረጀት አቃሊም ህዬ፣ እት አቅሊም ጋሽ በርካ ቢንቢና ለትወቀላ፣ ዐሊ ግድር ለደሀራ፣ እት አቅሊም ዐንሰባ ገለብ፣ 55.5 ሚሊ ሜትር ለትወቀላ፣ ሐጋት 2.2 ሚሊ ሜትር ለደሀራ፣ እት አቅሊም ምግብ፣ ሐየሎ፣ 35.6 ለትወቀላ፣ ዐዲ ተኽላይ፣ 4.3 ሚሊ ሜትር ለደሀራ፣ እት አቅሊም ግብለት ጽሮና፣ ዲብ ስስ ናይ ዝላም አምዕሎታት 108 ሚሊ ሜትር ዝላም ሰበት ረክበት ለትወቀለት፣ ጋዴን እት ሐተ አምዕል 10 ሚሊ ሜትር እንደ ትሰጀላ ዲባ ለደሀረት፣ ክምሰልሁመ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ፈሮ 5 ሚሊ ሜትር፣ ሽዕብ መንሸብ ህዬ ባሕ ነቅጠት ክልኤ ሚሊ ሜትር ቅያስ ዝላም ትሰጀለ ዲበን። እብ ዓመት ምን ወርሕ ጁን እስክ 20 ጁላይ ናይ ሰነት 2022 እት ለዐለ ወቅት፣ እብ ዓመት ለትወቀላ ቅያስ ዝላም ለሰጀለ ዲበ ዐዲ ኳላ፣ ዲብ 18 ናይ ዝላም አምዕሎታት 307.5 ለቅያሰ ዝላም ክም ረክበት፣ ዳሴ፣ ባረንቶ፣ አውጋሮ ወሻምብቆ ህዬ፣ ዐዲ ኳላ እንደ ተለያ፣ አስክ እላ ለትወቀለ ቅያስ ዝላም ለረክበያ ክምተን ተቃሪር ውሕደት ሜትሮሎጂ ሐርስ ወዴሕ። እምበል እሊ፣ ሀበሮ ጸዕዳ፣ ገለት፣ ዐዲ ፈለስቲ፣ ሽዕብ መንሸብ ወሰረጀቃ፣ ምን 1.6 አስክ 6.1 ሚሊ ምትር ድሁር ቅያስ ዝላም ለትሰጀላ ዲበን ንቀጥ ተን። እብ አሳስ ሐብሬ እድንያይ መራክዝ ሓላት ጀው፣ አስክ 26 ጁላይ እት ለሀላ ወቅት፣ እት ለበዝሐ ዝላም ከረም ለረክባ ክፋል ወጠንና፣ ምን ቅያስ ወለዐል አስክ ምግባይ ቅያስ ዝላም እግል ለሀሌ ልትሰኤ። መሕበር ወጠን ምሕርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ፣ መሕበራይ እቅትሳድ መንበረት አንፋሩ፣ እግል አስንዮት እብለ ወድዩ ለህለ ጅህድ፣ እት አቅሊም ጋሽ ባርካ ለልትረከቦ ዝያድ 100 አንፋሩ፣ ምን አንፋር ሐሽም ፓልቶክ፣ EPLF ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ ቪጅን ሩም፣ ለረክበዩ 2.6 ሚልዮን ናቅፋ እብ ሰልፈት ካፈለ። ዲብላ መሕበር መስኡል ፈርዕ ተጅዲድ ወተዕዊን፣ አሰይድ አብርሃም ክፍለጼን፣ ለእት ቀበት ክልኤ ሰነት ለተአቀብል ሰልፍየት፣ ዲብ ምዴርየት ባረንቱ፣ አቁርደት፣ ሰነይ፣ ሞልቂ፣ ገሉጅ፣ ሀይኮታ፣ ጋሽ ለዐል ወፎርቶሳዋ ለህለው፣ 114 ምስኩናም ሐርብ ክምሰል ተህየበት እንዶ ሸርሐ፣ መትናፍዐት ዲብ ንኡሽ ንዙም ወራታት ተጃረት፣ ሐርስ ወተዋብ ንዋይ እንደ ትፈረረው መናበረቶም ለመርሖ እቡ መጃል እግል ልትከሰት ለአመማ ክምሰልቱ ሸርሐ። ቀደም እለ፣ ተቅሊም ጋሽ ባርካ ዲብ ተዋብ ንዋይ፣ ንኡሽ ንዙም ወራታት ተጃረት፣ ተዋብ ደወርህ ወንህብ፣ ተጃረት ሐርስ ወብዕድ እንደ ትፈረረው ለሸቁ፣ 103 አንሳት ለልትረከበቶም 556 ምስኩናም፣ ሐድ 5.7 ሚልዮን ናቅፋ ሰሉፍ ክምሰል ተህየባ ለሐበረ አሰይድ አብርሃም፣ ለተህየባ ሰሉፍ ዲብላ ብዕዳም ምስኩናም ጀላብ እግል ልብጻሕ አንፋር ለትሰለፈው ዐደድ ግሩሽ ዲብ ፋኢደት እንደ አውዐለወ፣ ዲብላ ተሐደደት እሎም ወቅት እግል ልብለሶ ሰእሊከ ቀደመ። መትነፍዐት እብ ጀህቶም እንደ ሸቀው መናበረቶም እንደ አትሐየሰው መንደ አስነው ለትሰለፈዋ ግሩሽ ዲብ ወቅታ እግል ልብለሶ እብ ለትወቀለ ክምሰል ልጅህዶ አከደው። ወጠንያይ መሕበር ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ምስለ ህለው እዩሳም መዋጥኒን ወጀህት ሕኩመት እብ መትዓዋን መናበረት መሕበራይ እቅትሳድ ምስኩናም እግል አትሳናይ እብ ለትወቀለ ሸቄ ክም ሀለ ምነ መሕበር ለትረከበት ሐብሬ ወደሐት። መሕበር አወልድ አንሳት አቅሊም ምግብ ምን ለትፈናተ መአሰሳት ሕኩመት ለትፋገረየ 80 አንፋር ቦርድ መሕበር ወሸባብ አወልድ አንሳት ዲብ ማርሒት ለረከዘ ናይ ክልኤ ሳምን ተእሂል ነዘመ። ለተእሂል ምን አምሪካ ለመጽአ መዋጥን ዶክተር ሀይለ ንጉሴ ለትበሀለ በዐል ምህነት ቱ እቡ ለትሀየባ። እት ዮም 23 ጁላይ ለገብአት ዐደት መድሐራት፣ ርኢሰት መሕበር ወጠን አወልድ አንሳት ኤረትርያ አሰይደ ተኸላ ተስፋሚካኤል እተ አስመዐተ ከሊመት፣ መሕበር እምበለ እት አቃሊም ለአሰሰዩ መራክዝ ተእሂል ዲቡ ለነዝሙ ተእሂላት ናይ ምህነት፣ እት ወክድ ወክድመ ዲብ እዳረት ወማርሒት ብዕድ ለረከዘ መቅደረት አንሳት ለወቅል ሐጪር ተእሂላት እት ለህይብ ክምሰል ጸንሐ ወእብለ ትወቀለ ክምሰል ሸቄ ዲቡ ሸርሐት። ለተእሂል ለነሰአያ እብ ጀህተን ለነሰአያሁ ተእሂል ሕዱድ አምር ለለዐቤ ወለለፋይሕ ክምሰልቱ ሐቆ ሸርሐያ፣ አህምየቱ እንደ ትረአ ዲብ ኩለን መአሰሳት ሕኩመት እግል ልትሀየብ ትፋነያ። መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ዐንሰበ ምን ኩሉ ምዴርያት ለትፋገረው 55 አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 99 ሸባብ ደረሰ ካልኣይት ደረጀት ምን 14 አስክ 22 ጁላይ ምግባይት ደረጀት ተእሂል ዕሉም ናይ እጅትማዕየት ሀባ። ለተእሂል ዲብ አምር ስያሰት፣ ተርጀመት አፍካር፣ ፈልሰፈት ወዲን፣ ሸባብ ወክድመት ወጠን፣ ወጠንያይ ቻርተር፣ ወጠን ወወጠንየት፣ ሸባብ ወሕፍዘት ድዋር፣ ክምሰልሁመ ዲብ ቴክኖሎጂ ወሐብሬ ለረከዛቱ ለዐለ። ለዲብ ቃዐት ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ለገብአት ዐደት መድሐራት፣ ርኢስ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመድዲን እት ለአስመዐ ከሊመት፣ ለአግደ ሀደፍ ተእሂል አፍካር ወሐብሬ እግል መትባዳል ክምሰልሁመ አምር ወፋዛዐት ሸባብ እግል ወቀሎት ክምሰልቱ ወደሐ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ዐንሰባ ሻብ አዛዘ በረኸትአብ እብ ጀህቱ፣ መድሐረት ዲብ አካዳምየት ተዕሊሞም እብ ሕስር ውቁል ዲብ ለአተላሉ፣ ዲብ በራምጅ ዐማር እብ ፋዛዐት እግል ልሻርኩ ወእግል ስነኖም መሰል ሰኒ እግል ልግብኦ ሐቆለ ትፋነ፣ መሕበር እግል ጠወሮቶም ለአንበተዩ በርናምጅ ክምሰል ለአተላልዩ አከደ እሎም። ዲብ ደንጎበ ለተእሂል ለነስአው ናይ ምህነት ህውየቶም ወመቅደረቶም ክምሰልሁመ ለረክበዉ ተእሂል ለልርኤ ዕፌ ቀደመው። እብ ጀህት ብዕደት፣ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ዐንሰባ እት ሰልፍ ሳምን ናይ ወርሕ ጁላይ ዲብለ ወደዩ ጌማም ስስ ወሬሕ፣ ብንየት ወመርከዝ ሸባብ ምዴርየት ገለብ፣ አርሐቦት ወአደቀቦት ተናዚም ዲብ እዳራት ደዋይሕ፣ ክምሰልሁመ ወራታት ብዕድ ክምሰል ሰርገላ ሸርሐ። ፈርዕ ተዕሊም ዲብ ምዴርየት ሰረጀቃ 12 አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 29 ሰብ መሰል ሰኒ ላቶም ሙደርሲን ዮም 23 ጁላይ ጀዋእዝ ሀባ። ዲብለ ዐደት ሙዲር ምዴርየት ሰረጀቃ አሰይድ ክፍለማርያም ገብረመስቀል እተ አስመዐ ከሊመት፣ እግል ፈዳብ ጃኢዘት ሂበት እግለ ብዕዳም መጃግረት እግል ልግብኦ ለለአትናይት ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ እዳረት ምዴርየት ሰረጀቃ እተ መጽእ ለትትነሰእ እለ ለትሸብህ መባደረት እግል ትዕቤ መዓወነት ክምሰል ትወዴ አከደት። መስኡል ተዕሊም ዲብለ ምዴርየት መምህር ዳንኤል ሰለሙን ህዬ፣ ለጀዋእዝ ለትሀየበው ሙደርሲን፣ እብ ውዛረት ተዕሊም ለትሀየበት ሚዛንየት ባቅዕ ሙደርስ አሳስ እብ ውድየት በቃዐት ተዕሊም እግል ትትአከድ እብለ ትወቀለ ዶር ለአውፈው ክምሰልቶም ሸርሐ። እት ደንጎበ ዲብለ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ መስኡል አሳስ ተዕሊም አሰይድ መስፍን ወልደስላሴ፣ ጀዋእዝ ሂበት መስኡልየት ለለረፍዕ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብለ መጽእ ብዝሓም ሰብ መሰል ሰኒ ላቶም ሙደርሲን እግል አፍረዮት ጅህዶም እግል ለአደቅቦ ትፋነ። ለጀዋእዝ ለነስአው ሰብ መሰል ሰኒ ላቶም ሙደርሲን ምን ኩለን ዲብ ምዴርየት ሰረጀቃ ለህለያ መዳርስ ለትፋገረው ክምሰልቶም እሙር ህለ። እት አቅሊም ዐንሰበ ዐማር ሐምለ ወፍሬታት እግል አርሐቦት ለገብእ ጅህድ ዲብ አከዶት ወወጀዶት እተይ ሐረስቶት ፍገሪት ዐባይ ወደ ህለ። ዲብለ አቅሊም ለህለው መዓምረት ጀራዲን ቀደም እለ ዲብ ሕዱድ ጅንስ ሐምለ ሌጠ ሸቁ ክምሰል ዐለው፣ እትለ ወክድ ላኪን ዲብ ለዐቡ ክምሰል መጸው ወለለትናይት እተይ ልጃቀፍ ምኑ ክም ህለ መስኡል ውሕደት ዐማር ሐምለ ወፍሬታት አሰይድ ከሰተ ጎይትኦም ሐበረ። እትለ ሰነት ጎነ ምነ ተዐመረ 2700 ኤተረት፣ ዲብ አወላይ ሰር ሰነት ሐድ 110,000 ኩንታል ሐምለ ወሐድ 80,000 ኩንታል ፍሬታት እተይ ክምሰል ረከበ እንደ ሸርሐ፣ እሊ ምነ እግል ሰነት እብ ግዲደ ለለትሐዜ እንታጅ ዝያድ 56 ምእታይት ለጸብጠ ክምሰልቱ አፍሀመ። አሰይድ ከሰተ ዲብ ደንጎበ ሐረስቶት ዲብ መትነፍዖት ሽፍር ጠቢዐት ድድ አንፋስ ወብዕዳም አምሮም እንደ ትወቀለ እተዮም ጀላብ እግል ለዐቡ ትሉሉይ ተእሂላት ክምሰል ልትነዘም ሐቆለ ሸርሐ፣ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ተቅይር ልትረእ ክም ሀለ ሸርሐ። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ዐማር ሐምለ ወፍሬታት ለሸቁ ዝያድ 2200 ሐረስቶት ዐለው። እት ምዴርየት ሰንዓፌ እብ ፈርድ ወነዳፈት ድዋር እብ አከዶት ለለዐዱ ሕማማት እግል ልትካረዕ እብለ ገብእ ለህላ መዕያ ለመርሖ በርናምጅ ነዳፈት ድዋር አስክ እለ 105 ደገጊት እግል ልፍጋራ ስታት እብ ተማመት ክምሰል ዲብ ፍዕል አውዐለያ ተአመረ። እንደ አከረያ ለበርናምጅ ለሰርገለ 10 ድጌ እዳራት ደዋይሕ ጎሎ ወክሽዓት እግል አትአመሮት እትለ ገብአት ዐደት መስኡል ክዳማት ዓፍየት ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ተኬ ካሕሳይ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ ታርፋት ለህለየ 13 ድጌ ለበርናምጅ ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕለ አስክ ተሐት ለትደራ ናይ ፈዓልየት ወመታብዐት ወራታት ገብእ ክም ሀለ ሐበረ። መስኡለት ዓፍየት ሙጅተማዕ አሰይደ አምለሰት ምህሬ እብ ጀህተ፣ ስጁል ለህለ ዐውቴ ፍገሪትለ ሙጅተማዕ እንደ ትነዘመ ድዋሩ እብ ነዳፈት እግል ልጽበጥ ወአተላላዩ እግል ለአድምን ገብእ ለህለ ትሉሉይ አትፋዝዖት ወተእሂላት ክምሰልቱ ሸርሐት። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት ወኪል ዓፍየት ሙጅተማዕ ሻብ መድሃኔ ገብረሚካኤል፣ ለደገጊት ለነሰአያሀ መባደረት ተእምርታላ ሸዐብ ባጽሐ ለህለ ደረጀት ፈዛዐት ክምሰልተ ሐቆለ ሐበረ፣ መትነፍዖቱ ወአተላለዮቱ እግል አድመኖት እዳርይን ደዋይሕ ወለትከስሶም ጀሃት ዶሮም እግል ለአበርክቶ አትፋቀደ። መመቅረሓይ ሽቅል ምዴርየት ሰንዓፈ አሰይድ ሀብተ ኪዳነ እብ ጀህቱ፣ ለበርናምጅ ዲብ ኩለን ደገጊት እብ ተማመት እግል ልትፈዓል ገብእ ለህለ ጅህድ ለለትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት እንደ ሸርሐ፣ ዲብለ ታርፋት ለህለየ ደገጊት እግለ እብ ፍዕል እግል ልትርኤ እብ መዓወነት ክምሰል ልትከደም ሐበረ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ አስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ሩስያ ማሌ 23 ጁላይ ዲብ ሚነት ኦዴሳ ዲብ መዐስከር ዩክሬን ህጁም ሚሳይል ክምሰል ወዴት ሐበረት። ዩክሬን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለህጁም ተስዲር ሽንራይ ምን ዩክሬን እግል ለአስተብዴ፣ እት ዮም 22 ጁላይ ለትባጽሐ እትፋቅ ዲብ ብቆት ለለአተ ክምሰልቱ ሸክወተን ቀድመ ምንመ ህለያ፣ ሩስያ ላኪን ለምስል ዩክሬን ለወዴቱ እትፋቅ ክምሰል ኢልትቀየር ሕብርት ህሌት። እብለ ህጁም መርከብ ሐርብ ዩክሬን ክም ነደት ውዛረት ኻርጅየት ሩስያ ሕብርት ህሌት። ሩስያ፣ ሐለት አምን ናያ ዲብ ብቆት ለልአተ ክምሰልቱ ለሸርሐቱ፣ መዐስከር ዩክሬን ለትወድዩ ህጁማት እብ ጥውር እትጃሁ ክምሰል ተአተላልዩመ ሕብርት ህሌት። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ፍንቱይ ህይ አምሪካ፣ አስክ ዩክሬን ትነድኡ ለህሌት ጽዋር ገዚፍ፣ ለሐለት ዝያድ ክምሰል ትትኬለም ወድያ ክምሰል ሀላ፣ ለተጠውራት ምን ቅሩብ ለታብዖ ጀሀት ሻርሐም ህለው። ቀደም እለ ቢልዮናት ዶላራት ለዐውሉ ጽዋር አስክ ዩክሬን ለነድአት አምሪካ፣ እትሊ ወቅት እሊ ዝያድ 270 ሚልዮን ዶላር ለዐውሉ ጽዋር እብ ተውሳክ እግል ትንደእ ክምሰል ቀረረት ሕብርት ህሌት። ለምስዳር እብ ደረጀት ዐለም እንዴ ኢተርፍ ክቡድ መሻክል ካልቅ ለህለ ሐርብ ዩክሬን እብ አትራየሞት ከሳር እት ክሉ ጀዋንቡ እብ ዕጹፋት ክምሰል ዐበዩ መሐልሊን ዐስከርየት ጌመሞ። መትባገሰ ሐርብ ዩክሬን አጣፍሖት ሕልፍ ኔቶ ክምሰልቱ፣ ቀደም እላ ዲብላ ፋግራ ተቅሪር ዲብ ልትሐበር ጻንሕ ቱ። ኢራን ማሌ 23 ጁላይ፣ እደይ እስራኤል ክም ዐለ ዲቡ ለሸርሐቱ ህጁም እርሃብ ክምሰል አፍሸለቱ ሐበረት። ለህጁም እግል ሊደው ምን እዳረት ዓም ኩርዲስታን ናይ ዕራቅ ለትበገሰው አንፋር ሸበከት ስለል እስራኤል ክምሰል ጸብጠት ተ ኢራን ሸርሐት ለህሌት። ለሸበከት ምህም ዲብላ ልትበህል መአሰሳት ሕኩመት ህጁም እግል ቲዴ ስታት ክምሰል ዐለ እለ ሰብ መዝ አምን ኢራን ሐበረው። ምናተ እሊ ለከስስ እብ ጀህት እስራኤል ለተሀየበ በሊስ አስክ እለ ይሀለ። ኢራን እተ ሐልፈ ወርሕ አብሪል ዲብ ናይ ኑክሌስ መአሰሳተ ህጁም እግል ቲዴ ክምሰል ሰተተት ለሸርሐቱ ሸበከት ስለለ እስራኤል ክምሰል አፍሸለቱ ሕብርት ክምሰል ዐለትመ ልትዘከር። እምበል እሊ ሕኩመት ኢራን እተ ሐልፈ ወርሕ ማዮ ዲብ ዎሮት ምን ውቁላም ቃይድን ዴሽ ደውለታ ለጀረ ቀትል እደይ እስራኤል ክምሰል ዐላ ዲቡ ሸክወታ ክምሰል ቀደመትመ ልትዘከር። እሊ እብ ደጋጋም ልትርኤ ለህላ ተጠውራት፣ እት ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለጸንሐ መትሐዋራር ዝያድ ኪርሙ ክምሰል ህለ ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ሸርሐው። ናይ አክር ከበር ካሊፎርንያ። ዲብ ውላየት ካሊፎርንያ፣ አምሪካ፣ ክሉቅ ለህላ ነድ ድባዕ ሻፍገት ሓለት ብጽዓት አወጀት። እብለ እትለ ሰነት እላ ዲብላ ውላየት ምነ ሳደፋ እግሉ ለመስል ብቆት ለትደቀበ ክምሰልቱ ልትሸረሕ ለህለ ነድ፣ ክቡድ ደማር ናይ ሙምተለካት ክምሰል አጅራ ወዝያድ ስስ እልፍ ሄክታር ድባዕ ጨበል ረምቦ ክምሰል ወደ ልትሸረሕ። ለነድ እግል ራቀቦት ገብእ ለህለ ሐርብ ርሒብ አሽቃል እስክ እለ ፍገሪት ሰኒ ሰበት ኢአምጽአ ለከሳር እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትሸረሕ ህለ። ዲብለ ድዋራት ክሉቅ ለህለ ሕፉን ሐለት ጀው፣ እግላ ነድ እግል ራቀቦት ገብእ ለህለ ዐመልያት መጋብሀት ትሩድ ጋብእ ዲቡ ክም ህለ ሰብ መዝ እዳረት ካሊፎርንያ ሕቡራም ህለው። ሰበብላ ነድ መትረባሽ ሐለት ጀው አው መትመንካል ሐለት ጀው ለሰበበዩ ዲብ አምሪካ ጃሪ ለህለ ሐፋነት ሞጅ ክምሰልቱ ልትሐበር። እብ አሳስላ ተቅሪር፣ ዲብ አምሪካ እትለ ሰነት እላ ሌጣ ዝያድ 37 እልፍ ብቆት ነድ ድባዕ ክምሰል ጀራ ወእብ ሰበቡ ክቡድ ደማር ድዋር ክምሰል ጀራመ ህይ እሙር ህለ። ዲብ ውላየት አውሮጳመ መትረባሽ መትመንካል ጠቢዐት ለሰበበዩ ትሉሉይ ብቆት ነድ ጀሬ ክም ህለ ተቃሪር ለአፍህም። ሐይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። እት አቅሊም ግብለት ወጋሽ ባርካ እተ ልትረከብ ንቃጥ ለትወቀለ ዐደድ ዝላም ሰጀለ። ማሕበር ወጠን ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ 2.6 ሚልዮን ናቅፈ እብ ሰልፈት ካፈለ። ማሕበር ወልድ አንሳት አቅሊም ምግብ እግል 80 አንፋሩ ተእሂል ነዘመ። ሩስያ ማለ 23 ጁላይ ዲብ ሚነት ኦዴሳ መዐስከር ዩክሬን ህጁም ሚሳይል ወዴት። ኢራን ማለ 23 ጁላይ ህጁም እርሃብ ክምሰል አፍሸለት ሐበረት። ዲብ ውላየት ካሊፎርንያ እብ ሰበብ ነድ ድባዕ ሻፍገት ሐለት ብጽዓ እውጅት ህሌት። ሐይሳም ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ሀላ። ወደሐን።